Beking martabak mini. Yuhu, yuhu. Halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Napa kita ja kocok tu adonan martabak mini yang kita mo beking for kita pe bocil-bocil. Ya, kalau mo bilang ini martabak ala kadarnya, yang penting ada dorang mo kunya-kunya, iyo to. Mar sebelum kita mo beking ni martabak, ini tampa sampah so full, kita mo pi buang sampah jo dulu. Supaya lai ini tampa sampah so kosong to, kong nyanda mo ada tamu-tamu tak diundang. Apalagi kalau mo masak, kong so datang lagi dorang tamu-tamu tak diundang, beking saki kapala memang. Wih, ini cuaca di luar memang katu matahari nda malo-malo, memang cerah merona skali. Co ngoni lia kwa sana, matahari da bersinar dengan terang. Abis buang sampah, langsung jo kita mo bale ulang di dapur, mo pi se trus kita pe karja, mo beking martabak mini tadi. Eits, sebelumnya cuci tangan katu dulu no, iyo to, karena mo beking cookies dang. Kita cuci ka sana laju-laju ta pe tangan, kong lap katu no dulu, kase kring, baru lanjut kita mo langsung beking ini martabak mini yang depe adonan kita so se biar. So se badiang dulu maksudnya, eh, bukang so se biar, so se biar apa ini maksudnya to? Kita kocok lagi dulu ini adonan sebelum kita so mo taru di pan, supaya ya kira-kira lebe tacampur lah depe adonan. Oh iyo kote, sebelum itu kita so mo se sadia depe topping-topping ini, napa kita ada mo taru deng Nutella, deng keju. Oke deh, samua depe bahan-bahan for topping so ada. Ini keju deng Nutella so siap skali. Mari jo langsung kita mo proses ini martabak mini. Eh, nda lupa kote ambe ini parutan dulu. Mari jo se manyala dulu ini kompor, kita pake pemantik karena dia so nda mempan, depe pemantik otomatis ini di kompor, nintau le kiapa. Langsung kita taru depe pan, ta pe maksud, oh tolong, kiapa le ini bacerita taputar-putar, eh. Nah, nda pake lama ini adonan kita so se taru, kong kita se pake leper, se apa ini depe nama, ya pokoknya bagitulah. Wih, co ngoni lia mantap skali, depe sarang so mulai ja jadi. Itu artinya kita pe martabak ala kadarnya ini lumayan jadi. Ya, for mo cemilan sandiri di rumah, lumayan skali lah iyo to. Biar jo dia nyanda talalu mirip deng tu sultan-sultan pe martabak, yang penting mo cemil-cemil ada. Karena kalau mo beli tu sultan-sultan pe martabak, le lumayan depe harga karu, eh. Jeng, jeng, napa dia kita so ja proses depe topping, kita so taru depe Nutella deng depe keju ini. Uduh, dapa lia enak no. Nah, co ngoni lia mantap skali to, biar martabak rumahan bagini, kalau so pake topping bagini, pasti so mo jadi mantulita skali ini. Deng jujur li, tu martabak yang kita da beking ini memang depe rasa mantap skali. Eh, eh, kong kiapa ini kita so bawa-bawa gelas mo kaluar? Jadi ini kita ada mo minum te gula sambil ba awas-awasi kita pe anak-anak di luar ja bermain sepeda. Jangan tanya tu martabak ada di mana, karena, oh tolong, dorang so makang rekene, kong so nyanda sempat kita se video. Aduh, namanya bocil-bocil laju skali dorang kalu mo makang cemilan bagitu. Pe angka dari pan, langsung jo dorang baminta-minta. Kong oke dang, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!